ଘର୍ ନିକେ କମ୍ପ୍ଲିଟ୍ ହେଇସାରଲାନ। ଆପଣମାନକୁ ନିକେ ମୁଇଁ ଆମର୍ ଘର୍ ଦେଖାମି। ଟିନ୍ ଘରେ ନିକେ ଏନ୍ତା ବର୍ଷା ମାସେ ରହେବାର୍ ବହୁତ ମୁସ୍କିଲ୍ ଏ। ଇହାଦେ ଚାଲୁନ୍, ମୁଇଁ ଆମର୍ ଘର୍ ଦେଖଉଛେଁ। ଇଟା ମୋର୍ ବେଡରୁମ୍ ଏ। କେନ୍ ଇୟର୍‌ରେ ଘର୍ ମିଲିଥିଲା, ଏଇ ଦେଖୁନ୍। ଟିନ୍ ଘର୍ ଠାନୁ ନେଇକରି ନିକେ ଆମର୍ ପକ୍କା ଘର୍। ଇହାଦେ ଦେଖ, ନଲକୁଆ ଠାନୁ ମୋର୍ ବାପା ପାଏନ୍ ଆନିଛେ, ଆଜ୍ ମଇଲା ପାଏନ୍ ବାହାରୁଛେ କେରା ଗୋଟେ। ସମସ୍ତଙ୍କୁ ମୋର୍ ଜୁହାର, କେନ୍ତା ଅଛନ୍ ସମସ୍ତେ? ମୁଇଁ ଗୀତା, ଲୋଇସିଙ୍ଗାରୁ ଆପଣମାନଙ୍କୁ ସ୍ୱାଗତ କରୁଛେଁ ମୋର୍ ଆରୁ ଗୋଟେ ନୂଆ ବ୍ଲଗ୍ ଭିଡ଼ିଓରେ। ଇହାଦେ ସକାଲର 7:30 ହେଇଛେ ଆର୍ ଇହାଦେନୁ ମୁଇଁ ବ୍ଲଗିଂ କରବା ଷ୍ଟାର୍ଟ କରୁଛେଁ। ଇହାଦେ ମୌସମର କଥା ତ ଆପଣମାନେ ଜାନିଛନ୍, ଇଟା ଲାଗି ଲାଗି 2-3 ଦିନ ଆମର୍ ସାଇଡ଼୍ ଏଟା ପାଏନ୍ ବର୍ଷିଲାନ। ଆପଣମାନଙ୍କର ସାଇଡ଼୍‌ରେ କେନ୍ତା ହଉଛେ ଯେ? ଆଉ ଇହାଦେ ଥଣ୍ଡା ବି ଟିକେ ଲାଗୁଛେ, ହେତେ ଗରମ ନାଇଁ ଲାଗ୍‌ବା। ତ ଇହାଦେ ଯେନ୍ ଆମର୍ ସାଇଡ଼୍ ମାନକେ ଯେନ୍ ବାଏର୍ ଅଛେ, ତ ସେ ବାଏର୍ ମାନକେ କୁଡ଼ି କୁଡ଼ା କରି ଏଚର୍ କାହାଣା ଜଗାଲେ ବି ବହୁତ ବଢ଼ିଆ ହେବା, କାନ୍ଦୁଲ କୁନ୍ଦୁଲା ଜଗାବାର୍ ଲାଗି। ସକାଲୁ ସକାଲୁ ବି ପାଏନ୍ ବର୍ଷିଥିଲା, ସେଥିର ଲାଗି ଦେଖ ଆମର୍ ଡଙ୍ଗର କେନ୍ତା କୁହୁଲୁଛେ ଯେ, ତ ବହୁତ ବଢ଼ିଆ ଦେଖାଯାଉଛେ। ଆଉ କେତେ ଦିନ ଗଲେ ନିକେ ପୁରା ସବୁଆଡ଼େ ଶାଗୁଆ ହିଁ ଶାଗୁଆ ଦେଖାଯିବା। ଆଉ ଆମର୍ ସାଇଡ଼୍ ଆଡ଼େ ବେଶୀ କରି ନିକେ ଏନ୍ତାଟା ମାନେ ବେଶୀ ଆଁକରୁଛେ। ଇଟା ଏ କହେସନ୍ କାଁ ବୋଲି, ତ କାଣା ଗୁଟେ ତ କହିଥିଲା ମୋର୍ ବାପା, ସେ ଭୁଲି ଗଲିନ। ହେଲେ ଏନ୍ତାଟା ନିକେ ବହୁତ ବେଶୀ ଇଆଡ଼େ ହଉଛେ। ଦେଖ, ସବୁଆଡ଼େ ବୁଟା ମାନେ ଇଟା ଅଛେ। ଆମର୍ ଟମି ଯାହିଁ ଗଲେ ମୋର୍ ପଛେ ପଛେ ବୁଲୁଛେ ନା। ତ ଆମର୍ ଘର୍ ନିକେ କମ୍ପ୍ଲିଟ୍ ହେଇସାରଲାନ, ବେଲେ ଯେନ୍ତା କି ରହେବାର୍ ଲାୟକ୍ ତ ହେଇସାରଲାନ, ବାକି ବହୁତ ସାରା କାମ୍ ଅଛେ। ହେଲେ ଇହାଦେ ବି ଯଦି ଘରକେ ସିଫ୍ଟ ହେମୁ ବୋଲିକିରି ଭାବଲେ ବି ନିକେ ହେଇ ହିଁ ନ ଯିବା। ହେଲେ ମୁଇଁ ଭାବୁଛେଁ କି ଟିକେ ରହିଛେ ଯେନ୍ କାମ୍ ଅଛେ ଆଉ ବାଲାନ୍ସ ନିକେ, ଆଉ ସିମେଣ୍ଟ ବି ବାଲାନ୍ସ ରହିଯାଇଛେ, ତ ସେଟା ଯଦି କାମ୍ କୁମି ଯଦି ସରିଗଲେ ବେଲେ ଘରକେ ସିଫ୍ଟ ହେଇଗଲେ ଠିକ୍ ହେତା। ତ ଏଇଟା ଲାଷ୍ଟ ବିଲ୍ ଅଛେ, ତ ଆମେ ଘର୍ ନିକେ ସେ ସାଇଡ଼୍ ଆଡ଼େ ଚିତ୍ର ଭିତ୍ର ହେଟା କାଟି ଦେଇ ସାଇଲୁନ। ଏଚର୍ ଫଟୋ ଖିଚି କରି ନେଲେ ବି ହେବା, ଲାଷ୍ଟ ବିଲ୍ ପଡ଼ବା। ଆପଣମାନଙ୍କୁ ନିକେ ମୁଇଁ ଆମର୍ ଘର୍ ଦେଖାମି। ସମସ୍ତେ କହୁଛନ୍ କିନି ଘର୍, ନୂଆ ଘରର ଟୁର୍ କର ବୋଲିକରି। ତ ଠିକ୍ ଅଛେ, ହେଲେ ହେତେ କମ୍ପ୍ଲିଟ୍ ନି ହେବା। ଚାଲୁନ୍, ଫିର୍ ବି ମୁଇଁ ଆପଣମାନଙ୍କୁ ଦେଖେଇଦେମି ଆଜି। ଆପଣମାନେ ତ ଜାନିଛନ୍ ଆମର୍ ନିକେ ଟିନ୍ ଘର୍ ଏ, ତ ସେ ଟିନ୍ ଘରେ ନିକେ ଏନ୍ତା ବର୍ଷା ମାସେ ରହେବାର୍ ବହୁତ ମୁସ୍କିଲ୍ ଏ। ତ ଗଲା ଥର ଆମର୍ ଚଉଲ୍ ବି ନିକେ କୁହି ଯାଇଥିଲା, ଆରୁ ଚଉଲ୍ ରଖବାର୍ ଲାଗି ହେତେ ଭଲସେ ଜାଗା ନାଇନ, ଯେନ୍‌ଟାକି ବେଲେ ପାଏନ୍ ଗୁର୍ଦୁଟେ ବର୍ଷିବା ବେଲେ ନିକେ ଏଚର୍ ସେ ଘରକେ ନିକେ ଓଲ୍ ଚକ୍ ହେଇଯାଏସି। ତ ସେଥିର୍ ଲାଗି ଦେଖୁନ୍ ଆର୍ ଘର୍। ଆଉ ଏ ଡିଜାଇନଟା ନିକେ ମୁଇଁ ନିଜେ ହିନ କାଟିଛେଁ, କେନ୍ତା ମସ୍ତ ଦିଶୁଛେ ଦେଖ। ମତେ ତ ବହୁତ ପସନ୍ଦ ଲାଗଲା। ମୁଇଁ ଭାବୁଥିଲି କିନି ମୁଇଁ କରିପାରମି କି ନି ଗା ଏ ଘରକେ କଲର୍ ବଲର୍, ତାପରେ ଏଚର୍ ଚିତ୍ର ଭିତ୍ର କାଟି ପାରମି କି ନି, ହେନ୍ତା ବୋଲିକରି ମୁଇଁ ଭାବୁଥିଲି। ଭଲ୍ ଟିକେ ରହିଛେ, ଭୁଲ ଭାଲ ହେଇଗଲେ ଫେର୍ ବଡ଼ା ମୁସ୍କିଲ୍ ହେଇଯିବା। ତ ମୁଇଁ କଲର୍ ଘିନି କରି ଆନଲି। ଚଲୋ, କିଛି କଥା ନିସେ, ଫିର୍ ବି ମୁଇଁ ତ ଛୋଟ୍ ଥିଲା ବେଲେ, ଯେତେବେଲେ ମୁଇଁ ସ୍କୁଲରେ ଥିଲି, ସେତେବେଲେ ତ ମୁଇଁ ଡ୍ରଇଂ ଫ୍ରଇଂ କରୁଥିଲି। ତ ଆଉ ଇ ଡିଜାଇନଟା ନିକା ବହୁତ ସହଜ ଏ ନ। ବେଲେ ଡ୍ରଇଂ କରବାର୍ ହିସାବେ ଇ ଡିଜାଇନଟା ବହୁତ ସହଜ ଏ, ବାକି କଲର୍ କରବାଟା ଟିକେ ମୁସ୍କିଲ୍ ହେଇଯାଏସି। ହେଲେ ଠିକ୍ ହିସାବେ ଯଦି କଲର୍ କରବ ବେଲେ ଠିକ୍ ହିନ ଆଏସି। ଫିର୍ ବି ନିକେ ଟିକେ ଟେଢ଼ା ମେଢ଼ା ତ ଅଛେ, ବାକି ନିକେ ଠିକ୍ ଠାକ୍ ତ ହେଇଛେ। ଆଏ ଦେଖୁନ୍, ଫିର୍ ବି ଯଦି ଭଲସେ ଦେଖବେ ବେଲେ ଟିକେ ଟିକେ ଟେଢ଼ା ମେଢ଼ା ହେଇଥିବା। ଆଉ ଇ ଯେନ୍ ଡିଜାଇନଟା ଇଟା ନି ଅଛେ କେଁ, ଏଇଟା ପହଲା ମୁଇଁ ବ୍ଲାକ୍ କଲର୍‌ଟା ଦେଇଥିନି, ତାପରେ ମତେ ଲାଗଲା ନିକେ ଭଲ୍ ନାଇଁ ଦିସବା। ଭଲ୍ ନାଇଁ ଦିସବାର୍ ବାଗି ଲାଗଲା ବେଲେ ନିକେ ଫେର୍ ଇଟା ତରା ତରା ନିକେ ଏଇଟା ହ୍ୱାଇଟ୍ କଲର୍‌ର ଦେଇଦେଲି। ବାକି ମତେ ବହୁତ ବଢ଼ିଆ ଲାଗୁଛେ। ହେଲା, ତ ଇହାଦେ ଚାଲୁନ୍, ମୁଇଁ ଆମର୍ ଘର୍ ଦେଖଉଛେଁ। ହଁ ଦେଖ, ଇଠାନେ ଯେତେ ସବୁ ମୋର୍ କଲର୍ କଲାଟା ମାନେ ଏଠାନେ ଅଛେ। ବାକି ଦେଖ, ଇହାଦେ ଟିକେ ଅନ୍ଧାର ଦିଶୁଛେ, ଭଲସେ ଦିଶବା ନାଇଁ ଦିଶବା ଘରଟା। ଏଠାନେ କଲର୍ କଲାଟା ମାନେ ସବୁ ଏଠାନେ ଥୁଆ ହେଇଛେ ଦେଖ। ଆଉ ଏଠାନେ ସେ ତାସନି, ଏଠାନେ ନାସ୍ତା ଚାଏ ପିଇବାରଟା ନିକେ ଇଥୁ ଇନ କଲର୍ ଫଲର୍ କରବା ଷ୍ଟାର୍ଟ କରିଛେଁ। ଆଉ ଦେଖ, ଇଟା ଗୋଟେ ବେଡ଼ରୁମ୍ ହେଲା, ଇଟା ମୋର୍ ବେଡ଼ରୁମ୍ ଏ। ମୁଇଁ ଇଟା, ପହଲା ମୋର୍ ମା ବାପା ଇଠାନେ ରହେମୁ ବୋଲୁଥିଲେ, ତାପରେ ନିକେ, ନାଇଁ, ଆମେ ଇନ ନି ରହୁଁ ବେଲେ, ତାପରେ ଇଟା ମୋର୍ ବେଡ଼ରୁମ୍ ହେଲା। ଆଉ ମୋର୍ ମା ବାପା ଘରର୍ ବେଡ଼ରୁମ୍ ଇଟା ରହେଲା, ଆରୁ ଇଟା ରହେଲା କିଚେନ୍ ହେଲା। ଦେଖ, ଆଉ ଇଟା ନିକେ ବାରି ଆଡ଼କେ ଗୁଟେ ବାଟ୍ ରହେଲା। ବାରି ଆଡ଼କେ ଇଟା ଗୁଟେ ବାଟ୍ ଏ, ବାରି ଆଡ଼କେ ବି ଦେଖେଇ ଦଉଛେଁ। ଇଟା ପାଏନ୍ ସବୁ ଛିଚା ପାଇଛେ। ଆଉ ଦେଖ, ଇଟା ଆମର୍ ବାଏର୍ ସାଇଡ୍ ହେଲା। ଆଉ ଏଇଟା ଦେଖ, ଇଟା ନିକେ ଆମର୍ ଜୁନ୍ହା ବାଥରୁମ୍। ହେଟା ଜୁନ୍ହା ବାଥରୁମ୍, ଇଟା ଅଛେ ଟାଙ୍କି। ଆଉ ଇ ଘର୍ ନିକେ ହେ ସାଇଡ୍ ଆଡ଼କେ ନିକେ ବନାମୁ ବୋଲି ଭାବୁଥିନୁ। ଇଠାନୁ ନୁ ଗାର୍ କଟା ହେଇଥିଲା, ନକ୍ସା ତିଆର୍ କରା ହେଇଥିଲା। ହେଲେ ନିକା ହେ ବାଥରୁମ୍ ଅଛେ ଜୁନ୍ହାଟା, ଆଉ ଆମର୍ ଜୁନ୍ହା ବାଥରୁମ୍‌ର ଟାଙ୍କି ନିକା 11 ଫୁଟ ତଲ ଅଛେ। ଆଉ ବହୁତ ବରଷ, ବହୁତ ବରଷ, କାଣା ମୁଇଁ ଯେତେବେଲେ ଛୋଟ୍ ଥିଲି, ପୁରା ମିଞ୍ଜଟେ ଥିଲି, ଆଉ ସେତେବେଲୁନୁ ନିକା ଇ ବାଥରୁମ୍‌ଟା ତିଆର କରାହେଇଛେ। ବେଲେ ମୁଇଁ ଭାବଲି କିନି ବହୁତ ଜୁନ୍ହା ହେଇସାରିଲାନ, ଆଉ ତାପରେ ଘର ପାଖୁନୁ କରି ଯଦି ହେନ କୁଡ଼ି କୁଡ଼ା କରି ଯଦି ଘର ବନା ହେଲା, ପ୍ରେସର ଯଦି ଆସଲା ବେଲେ ଧସକି ଧୁସକା ଗଲେ ନିଏ, ଜୁନ୍ହା ସେଟା ତ ଧସକିଲେ କିଛି ଅସୁବିଧା ନାଇଁସେ, ହେଲେ ନୂଆ ଘର ଯଦି ଧସକିଲା ବେଲେ ତ, ଆଉ ଯଦି ଉଲ୍‌ଦି ଉଲ୍‌ଦା ହେଲା ବେଲେ ତ ରହେବାର୍ ଲାଗି ବହୁତ ମୁସ୍କିଲ ହେଇଯିବା। ତ ସେଥିର ଲାଗି ମୁଇଁ ଭାବଲି ଟିକେ ଛାଡ଼ିକିରି କରବାରଟା ବହୁତ ବଢ଼ିଆ ଏ। ଇ ଜାଗାରେ ନିକେ ବାଥରୁମ୍ ବନାବାର ମୋର୍ ପ୍ଲାନ୍ ଥିଲା। ତ ମିସ୍ତ୍ରୀ କହେଲେ କିନି, ତମର ଯେନ୍ ହଲ୍ ଅଛେ, ସେଟା ତ ବହୁତ ବଡ଼ ହେଇଗଲାନ, ତ ସେ ଜାଗାରେ ହିନ ନିକା ବାଥରୁମ୍ ଗୁଟେ ବନାବାର ସୁବିଧା କରିଦେମା ବେଲେ କେନ୍ତା ହେବା? ବେଲେ ତମର ସେ ଛତର୍ ଯେନ୍ ଖର୍ଚ୍ଚା ହେବା, ସେଟା ନିକା ବଞ୍ଚିଯିବା ବୋଲିକିରି କହିଲେ। ତ ହଉ, ଠିକ୍ ଅଛେ, ବହୁତ ବଢ଼ିଆ ଆଇଡ଼ିଆଟେ ଦଉଛନ୍ ବୋଲିକିରି କହିକରି ନିକା ଆମେ ଘରେ ହିନ ଗୁଟେ ଆଟାଚ୍ ବାଥରୁମ୍ କରାହେଇଛେ, ନାଇଁ ତ ବାହାରେ ନିକା ସେଟା ବି ଆଟାଚ୍ ବାଥରୁମ୍ ହେଇଥିତା। ବେଲେ ଦେଖୁନ୍, ଇହାଦେ ନିକା ଆମେ ଯେନ୍ ଜାଗାରେ ରହୁଛୁଁ ନିକା, ସେଟା ନିକା ବହୁତ ସୁନସାନ୍, ଆରୁ ଯେନ୍ତା ଯୁଗ ମାନେ ଇହାଦେ ହେଲାନ ଯେ ନିକା, ବେଲେ ସବୁଆଡ଼େ ଚାରିତରଫ ଯଦି ଘର୍ ମାନେ ହେଇସାରିଲା ବେଲେ କେନ୍ ଆଡ଼କେ ଯିବ ଦୁଇ ହେଲା। ତ ସେଥିର ଲାଗି ଗୁଟେ ବାଥରୁମ୍ ତ ଘରେ ନିଶ୍ଚୟ ଥିବାର କଥା। ଯେତେବେଲେ ନୂଆ ଘରଟେ ବନା ହଉଛେ, ତ ଆଟାଚ୍ ବାଥରୁମ୍ ଗୁଟେ ବନେଇଦେଲେ ଭଲ୍ ନ ରହେବା। ଆଉ ଦେଖ, ସେଆଡ଼େ ନିକା ବାଉଁଶ ବୁଟା ମାନେ ଅଛେ, ସେଟା ବି ଆମରଟା, ଆମର ଜଗାଲାଟା ମାନେ ବାଉଁଶ ବୁଟା। ତ ଦେଖୁନ୍, ଆଘରୁ ଆମେ ଇ ଜାଗା ଆବରିକି ରଖିଥିଲୁ ବେଲେ କିନି ଇଟା ହିନ ପ୍ରୁଫ୍ ଏ, ଯେନ୍ ଜୁହ୍ନା ବାଥରୁମ୍ ଅଛେ। ଆର୍ ଇଥିର ଲାଗି ହିନ ନିକା କେତେ ଝଗଡ଼ା କି ସେମାନେ ଆମେ ଆମରଟା ଇଟା ବୋଲିକି। ଯଦି ତାକରଟା ଥିଲା ତ ଇନ ବାଥରୁମ୍ କେନ୍ତା କରି ହେଲା? ଆସିକରି ସତ୍ୟ ଆଜ୍ଞା ଆମର୍ ହେଲ୍ପ କଲେ, ତାରପରେ ଯାଇକରି ଘରଟା ବନେଇ ପାରଲୁ। ତ ବହୁତ ଲୋକ୍ ନିକା ଏନ୍ତା ଭାବୁଥିବେ କି ଗୁଟେ ଆଦିବାସୀରଟା ନିକା ଛଡ଼େଇ କରି ଜଣେକେ ଦେଇଦେଲେ। ହେଲେ ଦେଖୁନ୍, ବେଲେ ଯେନ୍ ଆଦିବାସୀରଟା ଛଡ଼ା ହେଇଛେ ବୋଲି କହୁଛନ୍, ତ ସେ କାଣା ତାର୍ ଜାଗାରେ କରେକ୍ଟ ଅଛେ କେଁ? ବେଲେ ଗୁଟେ ଆଦିବାସୀ ଆଉ ଗୁଟେ ଆଦିବାସୀକେ ଯଦି ହଇରାଣ କଲା ବେଲେ ସେ ଆଦିବାସୀଟା କେନ୍କେ ଯିବା, ହଇରାଣ କଲା ଆଦିବାସୀ? କହୁନ୍। ତ ଦେଖୁନ୍, ଆର୍ ଇଠାନେ ନିକେ ଆମେ ଭାବୁଛୁଁ, ଇଠାନେ ଦେଖ ହାଦେ ରାଞ୍ଜ ମାନେ ଅଛେ, ତ ଇଠାନେ କଙ୍କଡ଼ୋ କାଙ୍କଡ଼ା ମାନେ ହେଟା ମାନେ ସବୁ ଜଗାମୁ ବୋଲି ଭାବୁଛୁଁ। କଙ୍କଡ଼ୋ ନି ହେଲେ ବି ନିକେ କୁନ୍ଦ୍ରୁ ଡିର୍ ଇଠାନେ ଦେମୁ ବୋଲି ଭାବୁଛୁଁ। ଆଉ କୁନ୍ଦ୍ରୁ ଡିର୍ ଦେଲେ ହେଲେ କାଁ କରବ, ମାକର ମାନେ ଆସଲେ ନିକେ ସବୁ ନସ୍କାନ କରି ଦଉଛନ୍ ନ। ତ ଆପଣମାନଙ୍କୁ ଦେଖାଲି ମୋର୍ ଘର୍ ନୂଆଟା, ବେଲେ ମୁଇଁ ବହୁତ ଆଗରୁ ହିନ ଭାବିକି ରଖିଥିଲି କିନି ବେଲେ, ମୋର୍ ମା ବାପା ଲାଗି ଗୁଟେ ବେଡରୁମ୍ ରହେବା, ମୋର୍ ଲାଗି ଗୁଟେ, ଆଉ ଗୁଟେ କିଚେନ୍, ଆଉ ଗୁଟେ ବସା ଉଠା ଲାଗି ନିକେ ହଲ୍ ଗୁଟେ ରହେବା, ଆଉ ମୋର୍ ନନା ଥିଲା ବେଲେ ମୋର୍ ନନା ଲାଗି ବି ଗୁଟେ ରୁମ୍ ଗୁଟେ ବନା ହେଇଥିଲା। ତ ଛାଡ଼, ମୋର୍ ନନା ନିକେ ଡେଥ୍ ହେଇସାରିଲାନ। ଆଉ ଆମର୍ ଯେନ୍ ଘର୍ ଅଛେ ନିକେ, ସେଠାନେ ଯଦି ବେଲେ ଖଟ୍ ପାରଲ କି ସେନ ବସଲ ବେଲେ ନିକେ, ହଁ, ସେ ଘରକେ ଯିବାର୍ ଲାଗି ରାସ୍ତା ନାଇଁ ମିଲେ, ହେନ୍ତା ଏ। ସବୁ ନିକେ ହେନ୍ତା ଏ, ରନ୍ଧା ବଢ଼ା କରବାର୍ ଲାଗି ବି ବହୁତ ଅସୁବିଧା, ଇଆଡ଼ୁ ସିଆଡ଼ୁ ଆନା ଜିନା କରବାର୍ ଲାଗି ବି ବହୁତ ଅସୁବିଧା ହେସି। ତ ସେଥିର୍ ଲାଗି ନିକେ ମୁଇଁ ଆଘରୁ ଇନ ଭାବିକି ରଖିଥିଲି କି ଏନ୍ତା ଗୁଟେ ଘର ଗୁଟେ ବନାମି ବୋଲିକରି। ଆଉ ମୁଇଁ ଦେଖେଇ ଦଉଛେଁ ଆପଣମାନଙ୍କୁ କେନ୍ ଇୟର୍‌ରେ ଘର ମିଲିଥିଲା। ଏଇ ଦେଖୁନ୍, ଏଇଟା କେନ୍ ଇୟର୍ ଏ ଆଉ ଇହାଦେ କେନ୍ ଇୟର୍ ଚଲୁଛେ। ଭାବି ଦେଖୁନ୍, କେତେ ବରଷ ଯାକ ନିକେ ଆମେ ଧୁଆଁ ଧୁପା କରିଥିମି ଆରୁ ତାରପରେ ଯାଇକରି ଘରଟେ ବନେଇ ପାରିଥିମି, ଭାବି ଦେଖୁନ୍। ଘରେ ଫେର୍ ନିକେ ବେମାର୍ ସେମାର୍ ଏତେ ପଡ଼ି ରହିଥିଲେ ବେଲେ ବେମାରୀ ଲୋକକୁ ଯତ୍ନି କରି ତାପରେ ଫେର୍ ନିକେ ଘରର୍ ଲାଗି ଲଢ଼େଇ ଲାଗ୍‌ବାଟା ନିକେ ମତେ ପୁରା ବହୁତ ଭାରି ପଡ଼ିଯାଏ। ତ ମୁଇଁ ନିକେ କାନ୍ଦି ପକାଏ, ଧୁମ୍‌ଟେ କାନ୍ଦିଛେଁ ମୁଇଁ। ବେଲେ ଏନ୍ତା ଯାଏ ନିକେ ଘରର୍ ଲାଗି, ତ ସେଠାନେ ଯଦି କାମ୍ ନାଇଁ ହେଲା କି କାଲି ଆସ୍‌ବ ହେନ୍ତା ବୋଲିକିରି ଯଦି କହେଲେ ନିକେ, କି ଦେଖ୍‌ମା ରହ ବୋଲି ହେନ୍ତା କହେଲେ ନିକେ ମତେ ବଢ଼ା କାନ୍ଦି ଲାଗେ। ଆଉ ମୋର୍ ବାପା ମା ବି ମନା କରିଥିଲେ କି ଥାଇ ଦେ ନ, ଆଉ ନାଇଁ ଦବଡ଼ ନ, ଯଦି ତୋର୍ ଦିହି ପାଏନ୍ ଯଦି ବିଗିଡ଼ି ଗଲା ବେଲେ ଆମେ କେନ୍ତା କର୍‌ମୁ ବୋଲିକିରି ବି କହନ୍। ଫିର୍ ବି ମୁଇଁ ହାର୍ ମାନି ଯାଇଥିଲି। ତାପରେ ନିକେ କାମଟା ହେଇଗଲା। ତ ଦେଖୁନ୍, ଆମର୍ ଟିନ୍ ଘର୍ ଠାନୁ ନେଇକରି ନିକେ ଆମର୍ ପକ୍କା ଘର୍। ଆଉ ଉପରେ ନିକେ ଏଟା ନୁହେଁ କରବାର୍ ତାଲି, ଉପର୍ ନିକେ ପଛେ କା ହେଟା କଲର୍ ବଲର୍ ହେ ଧଡ଼ିକେ କର୍‌ମି ନା। ଆଉ ଦେଖୁନ୍, ଇ ବର୍ଷ ନିକେ ଆମର୍ ଆମ୍ ଗଛେ ଗୁର୍ଦୁଟେ ଆମ୍ ଫଲିଥିଲା ଆଉ ବହୁତ ଲୋକ୍ ଖାଇଲେ, ମୁଇଁ ତ ଗୁର୍ଦୁଟେ ଖାଇଛେଁ। ତ ସେ ଉପରେ ଟିପି ନିକେ ଦେଖ, ଲହସି ଯାଇଛେ ଧୁକାର ଲାଗି। ଆଉ ଇଠାନେ ଇଟା ଆମର୍ କଦେଲ୍ ଗଛ ଅଛେ, ଇଠାନେ ପାଏନ୍ ପୁନି ହେତେ ନି ଦଉଥି, ଗୁଟେ କଦେଲ୍ ଗଛ ଝୁଲି ଗଲା। ଆଉ ମୋର୍ ମା ହେଠାନେ ବସିଛେ, ମୋର୍ ବା ବି ସେଠାନେ ବସିଛେ, ବାରେ ସଲୁଛେ। ନୂଆ ଘରକେ ଯିବାର ରାସ୍ତା ଟିକେ ସଲୁଛେ ହେଲା, ବେଲେ ପାଏନ୍ ପୁନି ଏଟା ବର୍ଷିଛେ ନା, ତ ସେଥିର ଲାଗି ସଲୁଛେ। ତ ହେଠାନେ କାଁ ଛୁଇ ଛୁଆ ନାହେଁ ତ ବାଏଲ୍ ବୁଲି ହେନ୍ତା ଦେଲେ ଯାକି, ନାହେଁ ତ ଯାଇ ଆସି ନାଇଁ ହୁଏ। ଆଉ ଯେତେବେଲେ ନୂଆ ଘର ରେଡି ହେଇସାରିଲାନ, ତ ଯିବା ଆସବା ତ ରେଗୁଲାର ହିନ ବନବା। ଆଉ ଏଇଟା ଫେର୍ ବର୍ଷା ମାସ ହେଲାନ, ତ ଯେନ୍ତା ହେଲେ କରବାର୍‌କେ ପଡ଼ବା, ନାଇଁ ତ ନିକେ ମୋର୍ ମା ବାପା ଗଲା ବେଲେ ନିକେ ସଲି ପଡ଼ବେ। ଇ ଲୋକ୍ ସଲି ପଡ଼ଲେ ଟିକେ କିଛି ଅସୁବିଧା ନାଇଁ ହୁଏ, ହେଲେ ତାପରେ ଯଦି ସଲି ପଡ଼ବେ ବେଲେ ନିକେ ବହୁତ ଅସୁବିଧା ହେ। ଇହା ଦେଖ, ଇହା ପୁରା ଖରା କଲାନ, ପୁରା ତିରପଡ଼ ଖରା। ଆଉ ମୋର୍ କୁକୁରା ଚିଆଁ ମାନେ ଏଠାନେ ଚରୁଛନ୍। ଆଉ ଇହାଦେ ମୁଇଁ ଯିମି ବ୍ଲକକେ ଚଉଲ୍ ଆନବାର୍ ଲାଗି। ତ ଚଲୁନ୍, ପହଲା ନିକେ ଚାହା ଚୁଇ ଟିକେ ଫୁଟାମି, ପିଇମି, ଆଉ ତାରପରେ ଯାକେ ଯିମି ବ୍ଲକକେ। ଆଉ ପାଏନ୍ ବି ଟିକେ ହେନ୍ତା ପାଏନ୍ ବର୍ଷା ବର୍ଷି କରୁଛେ। ଆଉ ମୁଇଁ ଯେତେବେଲେ ଚଉଲ୍ ଆନଲା ବେଲେ ଭଗବାନ କରୁ କି ପାଏନ୍ ନାଇଁ ବର୍ଷୁ, ନାଇଁ ତ ଚଉଲ୍ ସବୁ ଭିଜିଯିବା, ଭିଜି ଗଲେ ନିକେ ବହୁତ ଅସୁବିଧା ହେବା। ଆମର୍ ଚଉଲ୍ ବି ସରିଗଲାନ। ପାଏନ୍ କେନ୍ତା ତ ବାହାରି। ଇହା ଦେଖ, ନଲକୁଆଁ ଠାନୁ ମୋର୍ ବା ପାଏନ୍ ଆନିଛେ, ଆଜି ମଇଲା ପାଏନ୍ ବାହାରୁଛେ କେରା ଗୁଟେ। ହାଁ? ଚାଟି, ହଁ। ପହଲା ମାରିଦେଲି ଯେ ବାଲ୍ଟିରେ ଚାଟି ବାହାରିଲେ। ହଁ, ଇହାଦେ ଆଉ ଗୁଟେ ପ୍ରୋବ୍ଲେମ୍ ରହେଲା, ଯେନ୍ଟା କି ପାନିଟା। ପାନି ନିକା ହେନ୍ତା ସବୁବେଲେ ନିକା ମଇଲା ଝଇଲା ହେନ୍ତା ବାହାରୁଛେ, କେରା କୁଟା କାଣା କାଣା ମାନେ। ତ ଇହାଦେ ଘରର୍ ପ୍ରୋବ୍ଲେମ୍ ତ ସଲ୍ଭ ହେଇଗଲା, ଇହାଦେ ପାନିର୍ ପ୍ରୋବ୍ଲେମ୍ ବି ସଲ୍ଭ କରବାର୍‌କେ ପଡ଼ବା। ତ ଇହା କେତେ ଦିନ ଯାକ ଆମେ ଆର ଅଟକି ଥିମୁ ବେଲେ ସପ୍ଲାଇ ପାଏନ୍‌ର ଲାଗି। ସପ୍ଲାଇ ପାଏନ୍ ତ କେଭେ ଆସ୍‌ବା କିଏ ଦେଖିଛେ, ହେଲେ ଯଦି ପଇସା ପତର୍ ଟିକେ ନିକେ ଯୁଗାଡ଼ କରି ପାରଲେ, ପାନିର୍ ସୁବିଧା ବି କରାଯିବା। ନାସ୍ତା କରି ସାରିଲିନ, ଇହାଦେ ମୁଇଁ ଯାଉଛେଁ ଚଉଲ୍ ଆନବାର୍ ଲାଗି। ତ ଏତ୍କିଥିରେ ଇନ ମୋର୍ ଭିଡିଓଟା ରଖୁଛେଁ, ଫେର୍ ମିଲମା ଆଉ ଗୁଟେ ଭିଡିଓରେ। ବାଏ ବାଏ।